Mising dírbídé yokpang níngké émna mémi mémi méla Mising lokké méjo suné tani kírídé Mising dírbídém 1980 dítakdo balentak. 1980 dítak dokké supak 2025 dítak sopé Mising dírbídém turiyar monam légangé ager tarungém néríkpé gerbom dung. Mising dírbídém turiyar monam légangé néríkpé ager tarungém gerbomka. Mising dírbí lokké abu émna kinnam Oiram Bori bí. Mising dírbí lokké abu émna kinnam migang Oiram Bori bí British porkakon lokké NEFA émnam Oyan doludo 1877 dítakdo otagai. Mising dírbí abu Oiram Bori bím Robideb émnagom kindak bíkké amindém. Bíkké abudok aminém lutagai Takir Bori, odokké anédok aminé Mongoli Bori. Migang Oiram Bori bí Mising dírbídém turiyar monam légangé, Mising lokké karsar luko kistidém turiyar monam légangé 1950 dítak dokké boi bí ager tarungém gerbomka. Mising dírbídém aipé méné sísan omang kírídém gokkum sugela 1952 dítakdo bí Mising dírbí lokké oi nitom, séloya, lori, lolé, kaban, tébo téngkang, bíné, mibu abang émnam édé Mising dírbí lokké luko kisti kírídém bí aiyopé Mising régam aralo léngkanka. Sodiya tokké Burori bopé Mising régam dungko dolung kírído édé Mising dírbí lokké luko kisti kírídém bí léngkannam légangé ager tarungém gerropka. Mising dírbí turiyar monam légang ager gerné migang Oiram Bori bí Namoni Purona Murkong Selek émko Mesaki Prathomik Bidyaloydo soturtho srenidopé potiném poka. Bíkké édé potin podé airo bulukké dolung kírídokké moté motépé 35-36 kilometerko motépé pak potin poko ukumé dungai. Bojerungko ngasot gelagom bí potin pokolopé gídagai, odokké Mising régamdém turiyar monam légangé asiném díglígla ager tarungém gerbom dungai. Migang Oiram Boriké édé Mising dírbí légang néríkpé gernam ager tarudém karík sula lekedokké NEFA British porkakon bikoya Arnold sahab bírai, Maturam sahab bí Oiram Boriké ager tarudém karík sula Siang Brahmaputrado kamponé lamté akogom gerropka. Siang Brahmaputradopé dé gíkonam anédém supak Oiram Bori Ghat émna aminém miník taku. Mising taniyé porigela ainé tanipé ilai, odokké mopu papusul dulai, odokké ngolung Mising dírbísém turiyar ropé ager tarung gerrai émna bí mélodé ménggela ager tarungém gerbomka. Okom sorkaré migang Oiram Boriké ager tarudém kalík sula lédíké Mising ao omang kírí kinnamku légangé Okom sorkar rokké paito puti class 9 dokké Boisito Okomdo bíkké doyingém allíktung, tubjélíktung. Émpigela ngolung Mising dírbí kébangé Mising régam mébík légang okom ibiton. Sé doi sé Mising régama mémi mémi ngol méngkal kapnamé. Mising dírbí lokké sé néríkpé ager taréng gerropgela Mising dírbídém mirém modopé ager tarungém gerné migang Oiram Boriké doyingém digital media, social medialo malagom pamang. Émpila sukké sísan omangé bíkké doidém kindaggom kinmanémpé idung. Émpila ngolu édém mélotko méla sé ngolukké Misingland Ao channelso bíkké sé lutatsém kíbidung. Mising dírbí abu Oiram Boriké sé lutatsém kípé ngolu bojerungko informationém mago bektak. Ngolung Mising lokké MAC-é dung, dírbí kébangé dung, émpigela migang Oiram Boriké légang ager tarungko gernam ngolu bíkké turiyar monam légang yalokosin ngolu kapamang. Sé lutat sokké ngolu Mising lokké MAC odokké Mising dírbí kébangém kumpa suge Mising dírbí lokké ager tarung gerbomné migang Oiram Boriké yaloko odokké bíkké doidém turiyar motínam légang ager tarungko gertoka émna lulíkdung. Odopang ngolu amiké opínlo ngolukké migang Oiram Boriké doidém lubi sulayé. Sémpiné lutat katínam légangé Mising régama ngoluk channeldém subscribe to, katíla dutoka, ngolu lubitíyé. Mising régam írroi, Mising dírbí írroi, Mising dírbí turiyartíyé. Misingland Ao, our voice, our identity.